Apa? Tinggalkan mi saja, besar mi juga. Weh, tunggu. Weh, tunggua. Capekku. Tunggua, Bunga, Jenggo. Sakit anuku, jantungku. Sakit jantungku, Jenggo. Tunggu sai ka, deh. Teganamamo natinggalkanga. Ya udah, so. Weh, edede, matuntongi poi heling. Edede, napakammaku anak-anaka, natinggalkanga. Serangan jantung ka nanti baru mati ka. Siapa mau tolong ka kodong, belum pa lagi kawin. Iyo, laso. Waduh. Bensinnya ini habis lagi. Aduh. Kenapa, Samrode? Hah? Ini bensinnya habis. Oh. Aduh. Bensinnya habis ini. Tenang, tenang, Mbah. Iya. Tuh. Ya kan? Oh iya, ndak ada, Mbah. Gimana nih? Mau saya belikan? Boleh, boleh. Boleh. Oke, Mbah. Bisa diatur, Mbah. Iya. Tunggu di sini, Mbah, ya. Iya, saya tunggu, ya. Kita belikan bensin. Jangan lama, ya. Iya, Mbah. Tunggu, Mbah. Jangan lama. Oke, Mbah. Tenang, Mbah. Tunggu, Mbah, ya. Oke. Jangan lama. Kalau lama nanti saya encok. Iya, Mbah. Oke? Encok. Iya. Jenggo, Jenggo. Sini mako dulu. Apa? Sini mako. Weh, nasuruh ki beli anu, bensin, Mbah Samrode. Nah. Mau diapa itu? Kencing. Hah? Kencing. Itu? 7.000. Kenapa deh? Weh, ndak apa-apa ji. Ndak apa-apa, yang 10.000. Kuisi dulu, nah. Iya pale, iya pale. Ada tong selalu dapat akal kau. Akal salah. Sudah mi? Jenggo. Masih kurang, tambai anunu. Itu mo deh. Ndak mau kencing saya. Pukul-pukul ki. Apa ini pukul-pukul? Rudalmu. Ah, dah, dah. Coba ko. Terserah. Di mana? Situ ko. Jenggo, Jenggo. Kalau tidak mau keluar, Bunga? Tettek ki. Ah, edede, kodong. Keluar ko dulu, he. Banyak mi ini kapang, di? Banyak tong airmu, di. Tapi deh, nanti natunggu ki anu, Samrode. Biar mi, paling harum-harum sedikit ji itu. Wih. Capekku kurasa. Mana semua mi itu anak-anaka? Natinggalkanga. Wih. Singgah deh. Maaf, Mbah, lama ya. Aduh, sekarang sudah datang. Ayo, cepat, cepat sini. Cepat. Buka, Mbah, buka. Cepat sini semua. Ya. Cepat sini semua. Buka, buka, Mbah. Sini, sini, sini. Langsung isi, langsung isi. Sini, sini. Biar dia yang isi, Mbah. Ndak usah repot, ndak usah repot. Ya. Biar dia isi. Cepat. Masih panas, Mbah. Iya. Ayo. Aduh, tumpah lagi. Yang hati-hati dong. Ya. Oke, oke. Ya, bagus. Bisa, bisa, bisa. Bisa. Ah, sudah, Mbah. Ya. Makasih ya. Biasa, Mbah. Biasalah. Masa sudah dibantu, Mbah? Waduh. Nggak apa deh. Ucapan terima kasih, Mbah. Ini, ambil. Lebihnya buat saya, ya. Iya, ambil aja, ambil aja. Ambil aja. Makasih, Mbah. Iya, iya. Oke, Mbah. Hati-hati ya. Ya, makasih, Mbah. Iya. Ayo, Mbah. Weh, Bunga, Bunga, Bunga. Weh, di mana Lebu? Itu mi. Jauhna ditinggal ini. Ke belakang deh, nanti kenapa-kenapa kodong. Mau pi cari ki? Ayo deh. Ayo balik. Ayo. Enakna. Itu anak-anaka, kalau enak-enak, ndak napanggil ka. Tapi giliran makan, saya ji nasuruh bayar. Mendingan saya makan sendiri. Anu enak. Enakna. Weh, enakna. Panasna. Enakna. Ini baru. Attallasa sedeng gallang-gallangku. Pokoknya enak sekali kurasa ini makan coto. Bahagiaku gallang-gallang, cacing-cacing perut. Istirahat dulu deh. Enaknya kurasa, kenyanga. Ini mi dibilang. Eh, kodong. Kenapa ko, Lebu? Eh, Lebu, sakit ki Lebu. Iyo. Woi, kenapa ko, Lebu? Kenapa ko? Hah? Kasihan. Woi, ambil ki cepat air minum. Perasaanku, haus sekali ka. Ambil ki cepat air minum, air minum. Mana dulu? Uangmu dulu. Cepat ko, Jenggo. Ada anu. Tidak ada uangku. Cepat ko, utang mako dulu, utang mako. Turun. Cepat ko. Weh, kodong, Lebu. Iya. Tidak enak perasaanku. Eh, kenapa ndak bilang ko tadi? Kau, bagaimana mau bilang, baru jauh sekali mako, ndak didapat mako. Sial, Lebu. Iya. Ini. Air minum, air minum. Kasih minum, kodong. Air minum, air minum. Tabe. Kenapa memang ko kah? Nah, kenapa? Baik mi. Tunggu dulu. Baik perasaanku. Kau kenapa tidak panggil-panggil ko? Bagaimana mau ko dipanggil kalau menghilang semua ko, ndak nutunggui ki. Lama sekali ko. Ih. Ini Lebu cepat sekali. Kau cepat sekali ki. Sorry, Lebu, sorry, Lebu. Enak mi perasaannu? Enak-enak mi sedikit. Iya. Duduk, duduk ko dulu. Duduk ko dulu. Biar mi deh, lanjut ma saya ini. Hah? Duluan ma, nah. Kenapa? Pergi dulu, nah. Kenapa? Mau ke mana? Iya, tidak. Ada urusanku, cepat-cepat ka. Pergi dulu, nah. Iya, hati-hati ko. Apa deh? Kenapa ki, Dek? Hah? Baliknya. Uang apa ini? Uang beli coto tadi. Eh, makan duluangi. Weh, betul-betul. Kejar ki, kejar ki. Makasih, nah. Ah, betul-betul Lebu, makan sendiri coto. Iya. Mana itu sekarang Lebu? Dia bilang tidak enak perasaannya. Sekalinya sudah makan coto, nagaspol ki. Mending kita juga berdua minum kelapa. Iya deh. Biar mi deh. Capekku. Baring-baring dulu, nah. Ayo, baring-baring mako dulu. Ih, Samrode. Jenggo, Jenggo. Weh, Samrode, Samrode. Tenang ko, tenang ko. Jangan ko panik. Rileks. Jang ko panik. Tenang ko. Hah? Ternyata kalian di sini. Iya, Mbah. Kenapa lagi, Mbah? Kenapa, Mbah? Ini. Tadi kan saya suruh, sudah beli bensin, suruh kalian tadi. Kenapa belum nyala-nyala ini? Apa lagi kendalanya, Mbah? Lah, saya tidak tahu, kalian kan isi bensin tadi. Akinya barangkali, Mbah. Aki. Apanya? Aki. Jangan marah-marah dulu, Mbah. Sini. Sini. Sini, Mbah. Apanya? Mau bohongi saya, ya? Tidak. Sini, sini, Mbah. Sini dulu, kasih adem-adem dulu pikiran. Sana, sana, tak usah pegang saya. Sana. Saya bisa duduk sendiri. Kelapanya satu, kelapanya satu. Kelapa satu. Kasih tenang dulu, Mbah. Lalu kenapa motor saya nggak nyala? Minum dulu, Mbah. Minum dulu, Mbah. Ini minum dulu. Kasih tenang dulu, Mbah. Sana, nggak usah pegang saya. Apa ini? Enak, Mbah? Bisa, bisa. Enak toh, Mbah? Dingin toh perasaan toh? Mantap. Ya, gitu, Mbah. Jangan marah, Mbah. Jangan terlalu cepat marah. Ya. Saya minum lagi, ya. Ya. Mbah. Ya. Maaf, Mbah, ya. Ya. Mau bilang apa? Sebenarnya, Mbah, bukan bensin itu, Mbah. Lalu? Air kencingnya, Mbah. Kurang ajar ini anak-anak. Kurang ajar kalian. Kau kurang ajar. Aduh, itu anak-anak betul-betul. Bapak mau ke mana? Iya. Kelapanya belum dibayar. Aduh. Aduh, saya ditipu dua kali. Aduh.